Ups, ándagassii. Čáhci han lei jiekŋagalmmas. Oh, ii lean gusto nu vearrái. Wee! Vá, go bovsa. Vá! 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 Vuoi surgat. Veahket! Muhtun! Halló! Gulatgo mu? Mun lean dáppe vuollin. Ei! In beasa bajás. Halló?